Nini bagwi chaya abo. Do saya suyes ma to sala tamo. Sanai da saya. आप कुछ भी बोलो, ये नहीं सुनने वाला। Hamya diporo bwsla mangni phaio do. Abo bwsla. Agi mareni abo pho. Kok hai se, omo agi mare bai sinlaijak pho. Tai masala no khe isere sino mukhang. Bukhang sino an bele. Omo rong bwlasa. Omo da abo. Omo bai u abono. Ei, ni an dong me ta kan haisa. Ha? Sabana. Ei, disturb nang la. Obono. Ano ta kan hamya. Sabana, sabana. Ang los kere. Tak nung da. Khani phai. Era to game baja. Obono risi de, ang khe Kok ta sa de. License ngi di. A to Z sai khena ren no no. Hani. बुरा का स्टाइल है तुले। Los kri, maya da. Sido, los kri tong. Los ganang dang tong. Sai miya. Kubunya, bondo. Ani ya bwrwi no tini ya da na hajaknai de. Asle thot. Tam sai kalam se bora. Oh, buri jam ke senam na na. Abo na. Hey. Abo yang. Hey. Oi, biang o. Oi, kor na kena o. Biang o. Pajeng mai khul ka thani ya thik ya sui. Ma sa phai de. Mai muya, pajeng sabo thaka de. Sik. Saya neng ya kari bono ang khe ba haji khuchi ke tono. Monyo bai. Bising bising tep tep. Tai bundi ke tonna no na. Bui kana ke tam hona ne. Tai bundi ke tonna no na. वहाँ भी मारा। O hasaka jismu. Ne. Nona ha karyang ha. Tam nan sade. Bango tarlo kotora, taise rest de. Yak thik bai sori dong ni gere ne. Oi. Masa di ba? Beta ka? Hai. Mai se beta ka? Nang na ka ba? Na hadik tani ko sabu kya? Nang kini nang kun beri si kan nang nasi kya kun ale. Pajeng ma sa phade. Nang nang ya pasang pasang hare nang sab sai ho. Ama bokolon thang pai kham bele. Kun nung pajeng nung saja ya nang bele. Saja ya hadi hadi mai se nang hare. क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Ang si sin ba pacheng pacheng nang sab sai hor lo. लेकिन सुन के अच्छा ang no kunu sai ne kai phano obo khaina le. An kok khnagra ang kunu hor phnanan bai phaya do. Nongo tin bosor agini kok ta phon mutu pokmai khuda tamo. Te tam kok. Dati sari. Ang puila nokphuru propose khaikha, a somoyo nwng ano chajakya. Bujio nwng rang puisa kwrwi, hwnwi no chajakliya. लगा लिया, सब कुछ पता लगा लिया मैंने। अपने दिमाग का इस्तेमाल करके सब कुछ पता लगा। Amtwi nwng nono samani pore, koyek din ni pore no ang thangkha. Bini gari chalokha, mairang hanta rwma hukha. Rang kisa misa aji twi hai kha, nwng bai swngchar khlaina hwnwi. Bwkhano kosto khe neng phaimani buini nukhungo se nuk phaisio. Khatung khaja khe phaimani ang nwng bai swngchar khlaina hwnwi. Tini buji kha. Tongmung sai rang puisa tor maya. Hai phano ani hamjakmung no, ani chubachu no phano nwng yachak sidi. Ang uansuknai ani hamjakmung mankha hinwi. Mane! Ang nini bagwi se satung no satung hinya, watwi no watwi hinya kare ang aji twi himani. Twi rok rent ta rwdi. Narwkdi. Kunu ani bai se khlaina le, narwkdi. Tonglaidi kaham kwrwng khe. A few moments later. Ha. Bo nang soba swkangma. Pajeng hajao ka. Sajba nang le tai nang. Boron mano bo. Soi kisa sab rwphai. Pasek na dara rwphai sari soi kisa de. An bokhorong sumai tangai sari sab rang rwphai. Sade. Pasek no. Ang Simon no nukha da no no. Hey! Kali si bo ai bani. Bhai, God, God! Marjima!